Yéetel u k'ab jwíit' ku meyajtik lu'um, yéetel xan u k'ab ku nojbe'enkunsik u k'aaba' u yuumtsilo'ob. U k'aay Sipkuts bejla'e' ke'ek beya': U yóol xyaat u táan u k'ab jwíit', yéetel ku patik u chéelil u ch'i'ibal. Ya'axkunta'ab tumen u ja'il ts'ono'ot tu'ux ku máan u xíimbal u chi' ja'abinte'. U ch'eeneb u yóol xa'an tíip'sik le kéen u woj u sakche'ej Yuumtsil. U yiijkunsik ich wáay sakabe', bey u ja'ik u mumun baak púuts'nak'e'. Bejla' u k'iinil u báaxale' tu'ux ku túumbenkunsik u jeleb Yuum Cháak. Con sus manos el indio trabaja la tierra, y con sus manos también engrandece el nombre de su Dios. El canto del Sipkuts dice así: Retoño de xyaat es la mano del indio. Con ella crea el arco iris de su estirpe. Se reverdece por el agua del cenote, donde caminan los labios del venado. Son miradas de manos de palma, cuando delinea la sonrisa de Yuumtsil. La madura en el misterio del pozole, como desnuda el venado sus astas. Hoy es el día de su apareo festivo, sobre la piel mojada que Yuum Cháak ofrenda.